Jani-jani to no, timbak dangan no. Marunong ko mot iyanan. Hundred Islands. Dua kami nang, dua kami nang dakol bantay. Dua kami to, nalagan na to e. E, dati umay dum na mati, pag-uwi mi dato. Durog mi wan. Durog mi wan, tagsak pang kami. Pang kami ya tinga. Dagdag yung magulit yung kawali nga malukong. Tiram nagita. Tsinelas ni JR. I-zoom tayo. Malapit sa Hundred Islands, nandiyan e. Ang tower nga dahi. Yan, Hundred Island dahi. Kita je tiram. Yung tagsim ka, lumubog data. Durang mo ang ginagawa sa kabilang.